Hello ripengrang, sakantikon namchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 27, 2 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simana second-na angni formula-oniko taribaenga, jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Aro na·sima angni second-o on·atgipako basakobade first-o kal·a, na·simang first-o kal·na gitaba somoi man·aigen mo, anga na·simana 12 bajirangni somoion upload ka·atgen. Jemangan second-oniko first-o kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko nipilatna. Mijalode first-o baita kal·ana, 14 kal·a mo. 14 kal·a. Second-ode baita kal·a, 24 kal·a. 24 kal·a. 24 kal·a. Da·ode na·simana anga ia first-koba second-koba na·simana house repeat-kode anga on·rongja. Jemangan na·simang house repeat kal·ode man·joa mo. Jibongbo anga na·simangna pangnan house repeat-kode salantin on·atja, jemangan na·simang angni isapko kal·e nike ma·sia mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni house-rangko anga na·simana ra·baenga, jemangan da·alni house-ko kal·na sika na·simang kal·na gita man·aigen mo. Da·alni house-to de, da·alni house-to anga na·simangna angni isapniko on·atgen mo. Isape man·ako. Da·alni house-to de anga na·simana baitako man·ana, 8-ko man·ane. 8-ko man·a, 8-ni value-ara 3. Da·ode ending de, jemangan ending ra·na sika, 6, 9. Jemangan na·simang ra·na sika, ra·e niaibo mo. Da·ode, ia house ending-oniko tarie kal·ode, jemangan na·simang house ending-oniko tarie kal·na sika mingchigni guti ong·katgen mo. Skanggipa na·simang ianiko 83, 38 dake kal·bo. 69, 96, 36, 63, 89, 98, 68, 86, 39, 93 mo. Na·simana iano mingchigni guti ong·kata, house ending-oniko tarie kal·ode. Jemangan house ending-niko tarie kal·na sika, tarie kal·bo mo. De, house ending-ko jemangan ra·na sika, ra·aibojok. Da·o anga na·simana pial number-ko on·atna mo. Da·alni pial number-o anga na·simana mingbonga select ka·e ra·baa. Jemangan pial number-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Da·alni pial number-ode 66, 66, 88, 99, 55, 00. Jemangan na·sima iako ra·na sika, ra·e nibo mo. Ripengrang, unikode anga ia 88-ko on·atenga. Ia 66-ko on·atenga. Jemangan pial number-ko kal·na sika, kal·e niaibo. De, da·ode anga na·simana direct number-ko on·atna mo. Da·alni direct number-ode anga na·simana 7 house-toniko select ka·e ra·baa. 79, 75, 73, 70, 71. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, unikode jemangan kal·na sika 75-ko kal·e nibo. Ia 79-ko kal·e nibo mo. De, da·alni direct number-rangde iarangan. Anga na·simana da·o bon·kame hit number-ko on·atna. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number kal·na sika 4 house-toniko select ka·e ra·benga. 42, 48, 47, 40, 46. Jemangan na·simang second-niko first-o kal·na sika kal·aibojok. Ripengrang, unikode anga ia 48-ko on·atenga. Ia 42-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na sika ra·e nina gita man·aigen. Jemangan first-o kal·na sika kal·aibo. Jemangan na·simang second-o kal·na sika kal·aibo mo. De, da·alni video-de iarangsan, nisogipa sakantikon mitela.